ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጣፍሓም ሕሳም መተንስየትና። ናይ ዮም ፍጅር በርናምጅና ግን አንበተ ሰልፍ አክባር እግል ልቀድም እግልኩም። ውዛረት ዓፍየት ሓድረት ሓለት ሕማም ቫይረስ ኮሮና ለትከስስ ሐብሬ ወመምርሕ አፍገረት። መደረት ሕማም ቫይረስ ኮሮና ዲብ ዓፍየት ወአርወሐት መዋጥኒን ወዲብ ኤሪትርያ ለነብሮ ውላድ ካርጅ ወወጠን ወድሐና እንደ ፈሀመት ውዛረት ዓፍየት፣ አርበዕ ንቃጥ ለቡ እብ ፍንቱይ ህዬ፣ ምን ወአስክ ወጠን ለረከዘት ሐብሬ ወመምሬሕ ቀደም እላ ናሽረት ክምሰል ዐለት ለልዘከር ቱ። ለተጠውራት ለሕማም ምን ቅሩብ እንደ ታቤዕ ህዬ፣ ዝያደት ሐብሬ ወመምሬሕ ክምሰል ትወስክመ ሻርሐት ዐለት። እብ አሳስ እላ ሐብሬ እላ፣ ሕማም ኮሮና ቫይረስ አስክ እላ ዲብ ዐድነ ምንመ ኢትረአ፣ ዲብ ድወል ግዋሬ ወዐለም እብ ሸፋግ እንዴ ልልዔ መጽእ ሰበት ሀላ፣ ውዛረት ዓፍየት እለ ለተሌ ወሱክ ሐብሬ ወመምሬሕ ዲብ ዓፍየት ዲብ ሸዐብ ኤሪትርያ ወዲብ ኤሪትርያ እተ ለነብሮ ውላድ ካርጅ ተተሐላልፍ። ሐቴ፣ ክል ነፈርከ ላዝም ወድሩሪ ሐቆመ ኢገብአ ዲበ ለነብር እተ መዲነት ወቀርየት ለወድየ ሐረከት ወዲብ ቀበት ዐድ ለወድዩ ሰፈርያት እግል ለአውሕድ። ክልኤ፣ ክል ነፈርከ እበ ለትትቀደሩተ ምን ተጀመዕ አዳም ለብዲቡ አካናት እግል ሊሪም። ሰለስ፣ እብ አሳስለ ቀደም እለ ለትሀየበ መምሬሕ ሰፈርያት ምን ወአስክ ካርጅ ናቅስ ምንመ ሀላ፣ ላዝም ወድሩሪ እግል ለለገብአ አስባብ ሌጠ ክምሰል ገብእ እግል ልግበእ ቱ። ወአርበዕ፣ አዜመ ውዛረት ዓፍየት ተጠውራት ሕማም ቫይረስ ኮሮና ምን ቅሩብ እንደ ታቤዕ ለተአትሐዘ ሐብሬ ወመምሬሕ እግል ተሀብ ክምሰል ተ ተሐብር። ውዛረት ዓፍየት። ዲብ ለሐልፈው ሰቦዕ ወሬሕ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ለትረአ ወራር አንበጣ እብ ዓመት እተ ለሐልፈት ሳምን ዲብ ጀዛይር ደሀለክ ለትረአ ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ራቀቦት ለገብአት ፊራሮ ወፍገሪተ ለጌምም እጅትማዕ ዲብ ዮም 15 ማርስ ገብአ። ለዲብ ጀዛይር ደሀለክ ለገብአ ሰብ መቅደረት ሐርስ እግል ለሸቅል ለመርሖ ሜርሐት ዴሽ፣ መዲር ምዴርየት ደሀለክ ወብዕዳም ለሻረከው እተ እጅትማዕ፣ እት ክለ 126 ሄክታር ዕሽል ለዐለ አንበጣ እግል አብደዮት ሐድ 340 ቅወት አዳም፣ ሰማን ሰብ መቅደረት፣ ስስ መካይን እተ ክምሰሌሁመ ሐቴ ባክረት ወሰለስ ጅላብ ክምሰል ሻረከው ዲብ ትሸርሐ። ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ መስኡል ዐማር ብቅል አሰይድ ተስፊት ገብረእዝጋብሄር እተ ለቀደመየ ሐብሬ፣ ዕሽል ዐንበጣ እተ አቅሊም እብ ብዝሐ ወፊሔና ዲብ ክል ሰነትካ ለልትፈናተ ምንማቱ፣ ለፊራሮ መራቀበት ለኢተአትካርም ክምሰል ተ ሐቆለ ሸርሐ፣ ዮም ዓመት ዲብ ረአስለ ዲብ ቀበት ዐድነ ለትረአ ዐንበጣ፣ ምን ድወል ግዋሬ እንደ ነፍረ ለአተ ወሱክ ዕሽል ዐንበጣ ክምሰል ትረአ፣ እሊ ህዬ እግል መትመዳድ እንደ ዓበዩ እግለ ወራት ክምሰል አደቀበየ ሐበረ። ለዲብ ጀዛይር ደሀለክ ለትረአ ዕሽል ዐንበጣ ዲብ ራቀቦት ዶር ቅዋት ድፋዕ ኤሪትርያ እብ ዓመት ናይ ቅዋት በሐር ኤሪትርያ ህዬ ፍንቲት እተ ክምሰሌሁመ መዓወነት እዳረት አቅሊም ወውዛረት ሐርስ ሐቆለ ሐመደ አሰይድ ተስፊት መቅደረት አዳም ካፍየት አዳለዮት ማሽነሪ ውድድ ባልዒን ላቱ ስራይ ምን መካስብ ለፊራሮ ክምሰል ዐለ አከደ። መሽተሪከት እተ ለሀበው ረአይ እበ ጀሀት ስካን ዲብ አትሐላለፎት ሐብሬ ሻፍገት ድዕፍ ሰበት ሀላ፣ እትሊ ለሰደ ተእሂል እግል ልትሀየብ ቅዋት በሐር ትሉሉይ ተፍቲሽ እንደ ወደው፣ ሐብሬ ዲበ ለከስሶም ጀሃት እግል ለአትሐላልፎ፣ ለትረሸሻ ስም ድድ ባልዒን ህዬ ዲብ ድዋራት ወዲብ ዓፍየት መሻክል እግል ኢልሰብብ መታብዐት እግል ትግበእ ዲቡ መትፋቀዲ ቀደመው። ዲብ ምዴርየት መንሱረ እዳረት ደዋይሕ ሕርኮክ በርናምጅ አብደዮት ቅዌት ነቲጀት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ተሐበረ። እግል ጌማም ለበርናምጅ እተ ለገብአ እጅትማዕ መዲር መድረሰት ሕርኮክ መደርስ አሕመድ ሙሰ እተ ለቀደመዩ ተውዴሕ፣ እበ ገብአ ተእሂል ዲብ ወራታት ምህሮ ዐበዪ ለሻረከየ አዋልድ አንሳት እግለ ዲብ ግመን ለህለየ እግል ለአድርሰ ቃድራት ክምሰል ህለየ ሐቆለ ሸርሐ፣ ብጽሕት ለህሌት ደረጀት እግል ትትደቀብ ወዲብ እዳራት ደዋይሕ ብዕዳትመ ሕድ ለሸቢህ ጅህድ እግል ልግበእ አትፋቀደ። መስኡል መክተብ ተዕሊም እተ ምዴርየት መደርስ መሐመድ እድሪስ ወሱፐርቫይዘር መደርስ አድም መሐመድ እብ ጀሀት ጀሀቶም ለዲብ እዳረት ደዋይሕ ሕርኮክ ብጽሕት ለህሌት ደረጀት መሰል ሰኔት ሰበት ተ፣ ብዕዳም እዳራት ደዋይሕ እግሎም እግል ልትለው ጅህድ እግል ሊደያ እንደ አትፋቀደው፣ ተጅርበት ናይለ እዳረት ደዋይሕ ዲብ ብዕዳት እግል ትብጻሕ እግል ልትከደም እተ ክምሰል ቱ ሸርሐው። እተ መናሰበት ዲብ በርናምጅ አብደዮት ቅዌት ለፈደበየ አንሳት መትናየቲ ተሀየበየን። እላ ክርን ገቢል ኤሪትርያ ምን አስመራ ተ። ማሌ ለሀዮም 15 ማርስ ዲብ ብዝሓት ድወል ኤሮፓ ለትወቀለ ቅያስ ሞት ወዐደዮ ቫይረስ ኮሮና ክምሰል ሰጀለ ተቃሪር ዓፍየት ሐበረው። እብ አሳስ እሊ፣ ናይለ ሕማም ዐደዮ ሻፍገት እተ ለትርኤት ዲበ ጥልያን፣ ዲብ ሐቲ አምዕል ሌጠ 307 ነፈር ሰበት ሞተው፣ ዕልብለ እበ ሕማም ለሞተው ዝያድ 1800 ባጽሕ ክምሰል ሀለ ተሐበረ። ዲበ እብ ተማማ ዲብ ከሌብ ዓፍየት አትየት ለህሌት ዱለት ሐድ 25,000 ነፈር እበ ቫይረስ ጽቡጣም ክምሰል ህለው ልትሸረሕ። እምበል እሊ፣ ዲብ እስፓንያ ዲብ ሐቲ አምዕል 97 ነፈር ዲብ መይቶም፣ እብ ዓመት ዐደድ ማይታም ሐድ 290 ባጽሕ ሀላ። እሊ ክምሰል እሊ እንዴ ሀላ፣ ዲብ ፈረንሳ እተ ለትሸርሐት አምዕል በሀለት ዮም 15 ማርስ፣ 24 ነፈር፣ ዲብ ብሪጣንየ ህዬ 14 ነፈር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ዓፍየት ለሐብሮ። እብ ሰበብለ ሻፍግ ዐደዮ፣ ብዝሓት ድወል ኤሮፓ ሓለት ብጽዐ ክምሰል ዐለነያ ወሕዱደን ምን አይ ሐረከት ዳብኣት ክምሰል ህለያመ ትሸርሐ። ምነ ቫይረስ ኮሮና ለትረአ ዲበን አርበዕ ሰልፋያት ድወል ኤሮፓ ላተ አልማንያ፣ ምን ፈረንሳ፣ ስዊስራ፣ ኦስትርያ፣ ዴንማርክ፣ ለክሰምበርግ ወብዕዳት ለልትሓደዳሀ ድወል ሕዱደ ክምሰል ደብአት እብ ርስሚ አትአመረት። ገሽለት ቫይረስ ኮሮና ዲብ ወርሕ ዲሰምበር ናይ ሰነት 2019 ዲብ ቻይና ምንመ አንበተት፣ እትሊ ወቅት እሊ ዲብ ኩለ እዲነ እብ ዓመት ዲብ ድወል ኤሮፓ ህዬ ፍንቲት እብ ሸፋግ ትልዔ ክምሰል ህሌት ልትሸረሕ። ዲብ ድወል ኤሮፓ ሌጣ እንዴ ኢገብእ ዲብ አሜሪካመ ዐደዮ ሻፍገት ለአርኤ ክምሰል ሀላ ለልሐብሮ ተቃሪር፣ እተ ዐድ ዐደድ ናይላ ለሞተው አንፋር ዝያድ 60 እበ ሕማም ለትጸበጠው ህዬ 3200 ባጽሓም ክምሰል ህለው ለአፍህሞ። እበ ሕማም እብ ደረጀት ዐለም ዝያድ 160,000 ነፈር እበ ቫይረስ ኮሮና ለሐሞ ዲብ ህለው፣ ዝያድ 6000 ነፈር ህዬ ክምሰል ሞተው ልትሐበር። እግላ ሕማም እድንያይት ፈርሀት ዓፍየት ዲብ ትብል ለሸርሐቱ መነዘመት ዓፍየት ዐለም፣ ድወል ኤሮፓ ዝያደት ለብዕዳት ድወል ልትአዘየ ክምሰል ህለያ እተ ለሐልፈያ አምዔላት ቅሩባት ሕብርት ክምሰል ዐለት ለልትዘከር ቱ። አሜሪካ ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ሱርያ ዐሳክረ ክምሰል ነድአት አትአመረት። እብ አሳስላ፣ ምነ ድዋራት ለትነሸረ ከበር፣ ዲብ ዮም 15 ማርስ፣ ዝያድ 60 ክታር መካይን አሜሪካ አስክለ እብ ብትሮል ታጅር ክምሰልቱ ለልትሸረሕ ድዋራት ክም አተየ ተአመረ። ለሐረከት ዐስከርየት ክፋል ናይለ ዲበ መንጠቀት ለሀላ ዐወሊ ብትሮል እግል ልዕቀብ እበ ዴሽ አሜሪካ ትገብእ ለህሌት ፊራሮ ክምሰል ታመ ልትሸረሕ። አሜሪካ ዲብ ሱርያ ለዐላ ዴሻ ዲብ ደንጎባ ሰነት 2019 ምንመ አፍገረቱ፣ ዲብ ቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ሱርያ ለዐለ ዐወሊ ብትሮል ለለዐቅቦ ሐድ 500 ዐሳክር ክምሰል አትፈረረት ተቃሪር ለአፍህሞ። ሕኩመት ሱርያ ለዴሽ እግል ልፍገር ምንመ ጠልበት፣ ሀለዮት ዴሻ እግለ ዐወሊ ብትሮል ምን ህጁማት እርሃብይን እግል ዳፍዖት ክምሰልቱ ለትሸረሕ አሜሪካ እግለ ጠለብ ናክረቱ ህሌት። ካትብ ውዛረት ድፋዕ አሜሪካ ማርክ ኢስፐር፣ ዐዱ እግል ሀለዮት ለዴሽ ለትቃወመ ጅሀት ትግበእ ወዱለት ምስዳር ዐስከርየት እግል ትንሰእ ዲበ ክምሰል ትቀድር እተ ለሐልፈ ወቅት ቅሩብ ሕዙር ክምሰል ዐለ ለልትአመር ቱ። ለሐዝር አሜሪካ ዲበ ባካት ለሀለ እግላ ንየት ለወድሕ ክምሰል ቱ መተቅብለት ሸርሖ። ዲብ ናይጄርያ፣ ዲብ ዮም 15 ማርስ፣ እት መአሰሰት ጋዝ እበ ለጀሬት ብቆት መትፈጃር 15 ነፈር ሞተው። ለዲብ መዲነት ሌጎስ እበ ለጀሬት ብቆት ላተለ ነድ አስክ እለ ዕልቦም ለኢተአመረው አንፋር ክምሰል ተሓከረው ወዝያድ 50 አብያት ክምሰል ነዳ ሰብ ስልጠት ናይለ ዐድ ሕቡራም ህለው። ለብቆት መኪነት ዐባይ ናይ ሽሕነት ምስላ እንዴ ትመልአ ክሩይ ለዐላ አነብብ ናይ ጋዝ ሐቆላ ዳገሸት ክምሰል ጀሬት ለሰብ ስልጠት እብ ተውሳክ ለአትአምሮ። ዲብ ናይጄርያ ክምሰል እላ ብቆት እላ ትትረኤ ለህሌት አዘ ናይ ሰልፍ ክምሰል ኢኮን ለሸርሖ ተቃሪር፣ እብ ሰበብ እሊ ህዬ ዲብ ማል ወዳር ከሳር ዐባይ ክምሰል ጀረ ለአፍህሞ። ዲብ ሰነት 2002 ዲብ መዲነት ሌጎስ እበ ለጀሬት ብቆት መትፈጃር አርወሐት ዝያድ 1000 ነፈር ክምሰል ፈኔት ለልትዘከር ቱ። ስርቅ ብትሮል አግደ ሰበብ ናይላ ዲብ ዲመ ለጀሬ ብቆት ክምሰልታ መተቅብለት ለሐብሮ። አክባር ዲብ እለ ተመ።